Te tātou rā'au, he to'o mai e tātou mai te aka 'e he ma'u, pē ira 'ā, a roto i te tokerau, i tō'ona raupā he rūrū. 'Ā'aku mau 'ā te aŋa nei, te rā'au nei, i aŋa 'i ruŋa i a au. Mo ruŋa i te me'e nehe-nehe nei, to'o mai tāua i te nehe-nehe. Mo aha? Mo ha'i riva-riva mai tu'u māhatu, 'e mo haka ha'uru riva-riva i a koe, 'ina ko rehu. Ka ai atu huru kē, huru kē tō'ona hauha'a, mo te me'e haŋa 'ā'au pa he taŋata, he haka topa i a koe, 'ina koe ko ma'u, ko iri, ko oho ki roto i te raŋi. Te rā'au nei, mo haka ha'uru tako'a i a koe. 'O ira e hāpa'o. 'I roto i te rahi o te aŋa 'ā'au e aŋa ena i te mahana, he haka topa i tu'u mana'u ō'ou, tu'u huru, tu'u teki iŋa. E unu 'i roto i te vai, e kai pē ira 'ā i te pō'ā, i te ahi-ahi. A koe 'i tu'u hora ena ō'ou, e huru kē rō 'ā i te pō'ā, he to'o mai i a koe he haka topa i tu'u huru, tu'u teki iŋa, 'e pē ira 'ā he hāpa'o atu i tu'u roro, 'ina ko rehu. Maracuyá. I a au ia, e haŋa a au mo te Haŋarina o ruŋa i te rā'au nei, he maracuyá, e kī ena a roto i te re'o haka rava, fruta de la pasión. 'I te ao e kī ena ko te 'īŋoa nei. A au ka hā'aura'a atu ena i te rā'au nei, ta'e ko te me'e nu-nui era e kōrua, ko māhani 'ā kōrua i te pura me'e nu-nui, 'e 'ina kōrua he kai i te me'e riki-riki era. 'Ite 'ā e au ta'ato'a hare e ai rō 'ā te me'e nei. 'Ina kōrua kai 'ite i te rāua hauha'a mo kōrua. Ia, me'e hā'aura'a atu a au a ruŋa i a au. Ka 15 matahiti a tu'a a au i māui-ui ai. Tō'oku māui-ui nei o te māhatu. 'Ai te māhatu ai, 'i te haho o te māhatu e puru rō 'ā e te kūpeŋa, 'e te me'e o ruŋa i rā kūpeŋa he rahi o te mōrī. Ia, ka tu'u era ki te hora he to'o mai e te mōrī era he ŋatu i te māhatu. I paŋaha'a he ŋatu. Ia, 'o ira e ai ena, he haka tere pa'i i a tāua 'i roto i te hakari, 'e te māui-ui era i hetu mai ai ki a au ta'e 'o pē nei ē 'o te ai o te mōrī. No. 'O te ai o te me'e e tahi rake-rake i take'a e au, ŋaro'a e au 'i mu'a i a au, e piri nō 'ā te matato'a o te me'e nei i piri mai ai ki a au. E haka taŋi 'ā i te me'e era, 'i rā kona e ai rō 'ā a au mo māta'i-ta'i, 'e mo take'a mai i tū 'ati era, 'e i tū me'e era i ŋaro'a mai era, he hetu mai ki a au, he noho rō 'ai a au 'i tū kona 'ā, he ma'u i a au e 3 ta'u ki te 'ōpītare, e tū me'e 'ā. He ŋaro'a e au i te taote e tahi tō'ona 'īŋoa Doctor Vesama. E kī 'ā ki te taote 'āpī e tahi o te kao-kao, me'e nō te vi'e ena ta'e he māui-ui, me'e nō te vi'e ena e kī era a roto i te re'o haka rava, crisis emocionales. To'o mai 'ā pa'i tō'oku māhatu, tono 'ā, puru 'ā, ko mate 'ā a au. Hai me'e ta'e ho'i i haka roa-roa. Tano era te ta'u, haka uŋa mai e tō'oku hoa i te rā'au nei ki roto i a au. Ki mu'a i a au, ki roto i a au, ki ruŋa i a au. Kī mai: ka oho koe, 'ai tu'u kona hare era ō'ou ka runu, ka to'o mai ka kai. He u'i he oho e koe pē hē. He oho e tari mai, he to'o mai e au he kai i te pō'ā, te hora kai, i te ahi-ahi. Tano era te hora, he take'a pa'i e au pē nei ē: e ai mau rō 'ā tū me'e era o te hauha'a o te rā'au nei, to'o mai e au he runu mai, ha'i, he kai mau 'ā'aku a au e kai era, 'e he me'e vai mau 'ā'aku e unu era. He aha tā'aku kī mo te me'e nei? 'Ina tātou ko u'i, ko tiaki ki te nu'u kē. E oho tātou e aŋa i te tātou me'e e tātou 'ā. 'Ī au e kī atu ena i tō'oku 'ati, 'o ira au e hā'aura'a atu ena. 'Ai au he to'o tahi mai ai, ki oti he haka take'a atu e au pē hē kōrua ana kai. Kai ma'itaki. 'Ina ko tunu, 'ina ko huri hai vai vera, 'ina ko tāpē, e hore mau nō, to'o tahi mai te kai, he kai, hāŋai ki te ŋā poki, mo te mōrī ena e kōrua e va'ai ena a roto te galleta ena e kōrua e ho'o mai ena e va'ai ena, tokorate ena e kōrua e ho'o mai ena e va'ai ena, me'e mona-mona ta'ato'a ena e kōrua e va'ai ena ki te ŋā poki, e take'a rō 'ā e au i te rake-rake. Ta'e pa'i o kōrua i aŋa. Mo te kai nei, kai riva-riva 'ī au e kī atu ena. Kai e ko oho au e ko rara i te me'e kē. Ta'e va'ai mai e te nu'u i te roŋo. Ko tō'oku hoa i va'ai mai, i kī mai, ka kai koe i te me'e ena. Ko take'a 'ā e au, 'e ko aŋa 'ā e au mo tētahi atu huru o te māui-ui. Haka e'a 'ai ruŋa i te 'āriŋa o te vi'e e tahi ka ika-ika i te me'e, ko tano era 'ā tō'ona matahiti, ko pa'ari 'ā pa'i ia. Haka e'a 'ai ruŋa i te 'āriŋa ka ika-ika i me'e era, to'o he 'ui mai ki a au, to'o mai e au he va'ai, tako'a mo rā me'e. 'Ina kōrua ko haka hupe-hupe, mai te kona hare ena e va'ai kōrua i te kai riva-riva nei ki te ŋā poki. Ta'e tunu, runu mau mai, runu mai, hore, hore-hore, ha'i ka 'ī rō ki roto te ipu, e 'aroha au ki a Mosi, a Mosi te kai nei haka take'a mai, e ho'o 'ā 'i te ara. Hā'ī 'ā, ko ma'u 'ā e Mosi ko ho'o 'ā. E Mosi, māuru-uru ki a koe, me'e kī koe ki tū ŋā poki era 'ā'au, e aŋa mo te makupuna, kai 'ite au i te nu'u o haho ma'u ho'o, e ko va'ai e au, 'ī e topa nō 'ā tā'aku taŋata mo hāpa'o, e topa nō 'ā tā'aku nu'u mo hāpa'o. E ko ho'o e au ta'ato'a me'e, ho'o mo te tūrita. No, kai 'ite au i te tūrita. Ia, 'o ira au e kī atu ena ki a kōrua, e 'ite kōrua i te mo'a, e 'ite kōrua i te ha'atura, i te rohi-rohi o te tētahi, mo va'ai atu, mo to'o mai o kōrua i te hauha'a mo te ŋā poki, mo te ŋā poki, mo te hua'ai, mo te kōrua hoa, mo te kōrua taŋata henua. 'Ai au ai ko oti 'ā ai, ha'a'ī au ki roto te me'e, ki roto te hāpaina nei, he va'ai au tō'oku hoa o mu'a nei mo haka atu e ia. Kī rō, he aha te veneno ena. Me'e nō 'ā'aku mo kī atu, te marakuia i ma'u mai ki Rapa Nui, tano nō mo ai te rā'au nei i ma'u mai a Gerardo Velasco, 'o a Gary Palma, 'o tētahi atu agrónomo i tu'u mai ki Rapa Nui. 'Ina au kai rara, he aha, ko te rahi 'o i te 'ui-'ui. Ia, me'e nō 'ā'aku mo kī atu ki rā ŋā nu'u i te rāua māramarama i ma'u mai ai i te me'e. 'I te hora tuai era, 'ina e tahi me'e o ruŋa i te motu nei, ta'e ho'i 'i te hora tuai-tuai, 'i te hora era ko o'o mai 'ā tātou ki te ta'u era o te ono, pae ono, 'e rā matahiti ko hetu mai 'ā ki a au. 'E o te 63 au, ko hetu mai 'ā 'ata ki te matahiti 80. 'Ina e tahi me'e o ruŋa i te motu nei, 'aŋarinā ko 'ī 'ā. A tu'a ena o tō'oku hoa nā ko 'ī 'ā i te tumu 'ai roto era. Ka 'ī, ka 'ī te kai i ma'u mai, 'ina e tahi kī. Māuru-uru ki a rāua. Te me'e nō, e ai rō 'ā te me'e 'i 'aŋarinā kai hāito haka 'ou e tātou. Te tumu parta ko iri 'ā ki roto te raŋi ki te 'Atua u'i. Te tumu pīkano ko iri atu 'ā 'i te kona hare nei, 'ina he 'ā'aku kenu mo tope-tope i tā'aku tumu, ho'i tā'aku me'e. 'Ina he rāve'a e ai rō 'ā, ko 'ite 'ā e au nei te hare tāvana e ai rō 'ā te roŋo mo uŋa ki a rāua mo oho mai mo tope-tope. Ia, me'e mo hoki haka 'ou mai ki te tātou vānaŋa o ruŋa i te marakuia. E toru e hā huru o te marakuia 'i Rapa Nui. Ko tū ŋā me'e riki-riki nei ai, 'o kī rō kōrua me'e nō, no, pē nei te rāua huru. Ia, e ai haka 'ou rō atu 'ā pē nei 'ā, o te kona hare mau nei 'ā ō'oku, 'ina he tiare o te ta'u nei mo ha'aaura'a atu ō'oku i te rā'au era o te tiare. Ha'aaura'a nō atu au, o te ŋā me'e huru nō nei o te marakuia, ai haka 'ou rō atu 'ā e tahi huru o te marakuia ko te tō'ona kī'ea, e tu'u rō 'ā pa he kere-kere tū. Te kere-kere tū ho'i e kī atu ena, he haka tano ai a ruŋa i te mā'ea era, he mā'ea kere-kere tū. Ia, e ko tano tātou mo to'o mai i rā huru era o te kī'ea era mo hoki ki ruŋa i te tētahi atu me'e, tu'u pa he kere-kere tū, pa he mā'ea kere-kere tū, i a kōrua 'ā. Ka mana'u riva-riva pē hē tātou ana huki-huki i te tātou 'īŋoa. Te me'e nō 'ā'aku mo kī atu, ki te rā'au nei haŋa rahi rō 'ā e au, e take'a rō 'ā e au i te hare o ana tu'u, ma'u mai 'ā hai rauhuru o te mona-mona, ko popo mai era ki te aru māmā mo te ŋā poki, me'e 'ina e au he take'a i te ŋā me'e nei e hāŋai 'ā. Mo kōrua haka topa i te mana'u, mo kōrua e tari i te ŋā poki a roto i te ŋā me'e nei 'ā, mai te ŋā poki o te Rapa Nui, ki te ŋā poki a Hau Kakaka, ki te ŋā poki o te Pāpa'ā, e tu'u mai ena e tano era te ta'u, he u'i e tō'oku, ko kai 'ā i tū ŋā me'e rake-rake ta'ato'a era, tū ŋā poki pāpa'ā era, māhani 'ā e au ai rō 'ā te ŋā poki o Europa, 'e a rāua e hāpa'o nō 'ā i te rāua kai riva-riva. Hāpa'o nō 'ā i te rāua me'e, 'e i roa rō mai era he tupe tū ŋā nu'u ta'ato'a nei 'ā o ruŋa i te motu nei. Ia, te ŋā me'e era e kī rō 'ā e au ki te 'āriŋa, ta'e he vānaŋa rake-rake, ta'e he kī-kī ni he tuhi-tuhi. Kī pē, 'ina ho'i kōrua ko rehu e hoki kōrua ki te kōrua aka o te kōrua me'e riva-riva. Ta'e nō ko au e uŋa atu ena i te roŋo ki a kōrua ki te ŋā riki-riki. 'O kī a au ko au e uŋa atu ena i te roŋo ki te kōrua matu'a vahine, matu'a tane. Pē Hiva 'ā ta'ato'a nu'u o ruŋa i te motu nei. 'Ite 'ā e au a kuā Hau Kakaka, e ai rō 'ā te nu'u ririva e vae rō 'ā i te rāua kai. 'I te hora ta'u era e tai'o rō 'ā au, vi'e nei ko au, vi'e e tai'o. Kai 'ite au ana ai ko te rua tai'o era. Me'e tai'o nei 'ā'aku e kī atu ena, tai'o puka. Me'e haŋa 'ā'aku hāpī. He tai'o ō'oku 'i te ta'u e tahi, hora tuai era a kuā Hau Kakaka era e noho era 'i 'uta, nu'u era, nu'u kai riva-riva, nu'u kai nehe-nehe, nu'u kai koa, nu'u kai o rāua te haka tupu 'i ruŋa i te henua era i te me'e nehe-nehe ta'ato'a. Tu'u i oho mai era tū ŋā me'e era o haho o Marite, hoa rō 'ā i te rāua me'e, he rori he kai i te club chancho, i te ŋā me'e ta'ato'a rake-rake era, 'e he unu haka oti hai Coca-Cola. 'O ira tā'aku kī, e mana'u kōrua e hoki ki te aka. Hoki kōrua ki te aka mo rava'a mai i te me'e ririva. 'Ina he 'ouhou, me'e nei ho'i e ko kau 'ā i ana haŋa kōrua he iri mai, e hā'ī atu e au, hā'ī atu. 'O nei te tētahi atu kona. Tā'aku 'aroha nui-nui mo te tāpati nei, mo te ŋā nu'u 'āpī ta'ato'a era e piri mai era i a rāua 'i 'aŋarinā, mahana hopu nei ko 'aŋarinā, mahana hopu, hopu tahi, māuru-uru, e uŋa te roŋo, e nehe-nehe te mana'u ki te me'e ta'ato'a. Paurō te māhuta o te ao, mai te manu ki te me'e ta'ato'a, 'e ki te ŋā joven era e piri mai era o te ŋā nu'u roŋo 'āpī o te 'āpī, 'ai e piri mai era rāua 'i raro era. Tētahi 'aroha ki a rāua, noho riva-riva kōrua, e piri haka 'ou rō tātou.